Esta este chao na in chågo' mås ya. As you can see, på'go na bubula guini i halom binakle lao annai esta mu'appan este binakle, nå'yi hånom, sigi nå'yi hånom esta ki måsa. Siha gi otro side, måtai leche gof. Ya dina ontal. Ai, esta chule' i hayu, no? Guaha håyu guennao, brother? Råtu, råtu. Annai siña, brother. Annai boys gi på'go earlier. Ti reliable este iyo-ta gas stove. Anyways, hu ripåra na kalan mampos bula binakle un nå'yi, estague' nu un cho'gue. An mampos bula un nå'yi, chuda' huyong. Malingu didide' siempre na taste lao båba yan mampos pao binakle. An chao ya un taste binakle, ti månnge'. Ribåha didide' na vinegar. Lao maolek para i templa, sa' an un templa ni kalan sinoak hålom, muso-soak hålom, kalan sinimai. Kalan sinimai hålom i binakle, maolek para i templa. Lao annai esta un fa'tinas, ta'lo na kalan mampos bula este na binakle, chuda' huyong didide'. Esta på'go dinanche. Guini gi este na side, adahi na ti un atende iyo-mu pig, sigi ha' yalaka. Siempre later on bai fa'nu'i hamyo ni taimanu para nå'yi hålom i hanom. An taiguini para na'lachaddek iyo-mu food mumåsa, tåmpe. Lao mungnga ni para un tåmpe biha. Na chichia taiguini lao. Yeah. Ke nina'an lino. Bula este gi sinangån-ña, på'go esta kumeke'appan. Estague' para ta cho'gue, ta nå'yi ta'lo hånom. Ta sigi ta na'måsa ya u mañaña' sa' mettok este na tu'åya, kalan goma un ngångangas, siempre taiguini para un hålom na para un kånno'. Ta nå'yi ta'lo didide' hånom. Ma measuring cup i kumpadre. Månu ni måtto? Tåya' ni måtto, debi un chagi. Månnge' na nengkanno' lao månnge'-ña Wednesday sa' split party. He? Ta nå'yi ta'lo hånom, pues ta na'loklok ñaihon ta'lo ya u sigi mumañaña'. Mohon ya ladikike' yu', omlat i camera hålom, en li'e' taimanu gi sa' gi stove lao ti omlat i cameraman yan i actor sa' dångkolo este. Pues ta bai hålla ya bai na'li'e' hamyo, ya bai na'na'lo tåtte, pues ta nangga ñaihon este. Loklok ñaihon. Ya lamañaña', pues ni ta na'hålom i final ingredient, ta templåyi. Esta fañocho. Esta på'go måsa i babui. In po'lo un bånda. Ya in nisisita på'go i haga'. Par, siña un grab i haga', gaige on my box. Ai, ai. Ya nisisita para un templa ñaihon, or? Oh, yeah. Åntes di ta templa i para u måsa, ta templa ñaihon ni lokkue'. Thank you, lai. Estague' håga', courtesy of Kalihi Super Meats. Kalihi Super Meats. Giya downtown Honolulu. Siña un fåhan este na hågan babui, tåya' $2.25 plus Honolulu taxes. Esta kontodu este tu'åya måsa. Gai måsan tu'åya, gai babui. Kuånto ta'lo i haga'? Not, Two kuånto? Oh, 2.25, brother. 2.25 i haga' plus Honolulu tax, annai loklok i hagå'-mu. Pues på'go, estague' si Ping på'go, para bai chuda' hålom este håga' taiguini. Para un main siña, un yalaka sa' este siha babui yan i trosu. Sa' kalan i yalakan scrambled eggs na klåsi. Ni gi mås, pero si Yu'os ma'åse'. Siña na'maipe ta'lo este satten. Este håga' ta yamak i manmaigo' na håga', i blood clot ni muna' este håga' sa' manmettok. Yanggen chumocho fritåda one week in a row, sa' manmettok hagå'-mu, blood clot. Esta este satten, ti nisisårio un nå'yi sirasi, esta bula mantikan i babui. Gaige guini gi tatte. Ya på'go, chule' åhos. Åhos first. Ya, bam. Bam. Next, para un cho'gue ta'lo siboyas. Ai, hokkok, brother. Ta'lo didide'. Esta bula ha' este siboyas. Dåggao mågi. Bam. Par, esta este ti un usa. Un råtu, un råtu. Yep. Ta nå'yi ta'lo didide'. Bam. Pues, estague' på'go na u kekemåsa este siboyas yan åhos. Lori tiempo. Grab ta'lo didide' na garlic salt. Dåggao hålom. Ta na'flip. No månnge' este na gi halom iyo-mu apartment. Ta'lo black pepper. Pimenta, gi fino' taotao-ta, pimenta. Dåggao hålom. Actually, didide' na. Ya, ta gai mantikan babui, gai mantikan-måmi lao ta'lo didide', didide'. Ni ta'lo mantikå-mu, mara? Okay. Håga'. Okay. Esta kalan mumalåyu todu i siboyas yan i åhos. Next. I babui. Hoi. Magåhet, nai na magåhet, next, no, next. Nangga. Next. Tåya' ta'lo. Templa ñaihon hamyo. Pues next, next. Babui. Next, after next. Dågao. Ya un tungo' håfa manchosen dågao. No, ya ta'lo. Åhos. No? Åhos. Hunggan, magåhet åhos. Åhos. Garlic. Pues, grab tu håyi ta'lo. Iyon. Nå'yi hålom. Ta'lo. Garlic. It's your honor, brother. Iyo-mu honor. One plate. Two plate. Pow, pow, mås. Okay. I think esta ready este para i hågå'. All good? Ready? Esta. Okay. Pues, tutuhon kontinua muyalaka este babui yan i tuåya. Estague' este iyo-ku partner si Ping, para u nå'yi hålom hågå'. Sa' yalalaka, para aligao iyo-mu assistant, håyi inayuda hao ni hågå'. Sa' mungnga mamåhlao, båra. Yalaka nai enao, no? Oh, sala. Only kulan mås put the. Woo! Debi di un na'lågu i hagå' i babui tåya' 10 to 15 minutes. På'go in a rush, 5 to 8 minutes esta nahong. Esta på'go este fritada mås ki måsa. På'go bai nå'yi siha fina' debi di na secret ingredients, taiguihi på'go i lemon. Ta nå'yi dídide' este lemon, no? Este lemon courtesy of Daiei Supermarket giya Honolulu, Hawaii. Gaige gi bisinu i Daiei. Cho'gue ma tulaika nå'an para åmo. Faile para na minekguro. Sa' un yamak lokkue' iyo talai, atan guini na. Låsa. Debi di un låsa. Låsa, låsa. Låsa taiguini, båra, only sa' mu'an tåtte. Pero yan i fritada nai. Mås un massage, mås månnge'. Pues, taiguihi på'go, na esta fokse hålom este lemon dai. Nahong mohon na lemon pat ta'lo, no? Nahong mohon na garlic pat ta nå'yi ta'lo? Esta nahong. No. Yes. I hagå' lokkue' esta nahong nai, ya guaha sopbla. Pues in donate este på'go para i dialysis giya Straub or para guatu gi blood bank. Ai na manmaolek ham, no? Hågu nisisita hågå', ågang ham, sa' agi ni couple of pints. 10-4. Next. Esta este måsa, esta in yalaka todu na lemon si Ping fugu hålom. Ya in cho'gue, nå'yi este siboyas betde, siboyas foha. Nå'yi hålom taiguini. Ka tuna atan na. Para i smell. Este last na ingredient. Oh, ora na. Achu den hålom, no? Oh, laña', na, stop biahi. Next. Okay. Para si påpa'. Taiguini i presentation para i fritada. Chule' dos, tres, kuåttro, singko, sais, siette, ocho. It's up to you. Hågu la'mon. Lao, hami, one, two, tres, kuåttro, singko. Singko, no, sa' tungo' creepy ki galun kemmunan. Mås ki singko na donne'. After nå'yi este donne' guini hålom, i last para un cho'gue, tåmpe taiguini, siempre este smell ginen i donne' yan ginen i siboyas gollai. Mu'åsu-åsu hulo'. Pumunu todu na, po balaku, po håfa para na. Po na pe'yan, ayugue'. Ayugue'. Mås. Mås na mås. Mås attract i flavor. Ya na'mås paopao. Pues after taiguihi un tåmpe este satten, sotta satten tåya' 10 minutes. Despues di 10 minutes, baba. Atan na just. Taimanu. Este på'go i ora-ta, esta mås in kanno'. In na'li'e' hamyo ya puedi ha' na ma take notes hao ni este na'lågu på'go. Yan guaha kuestion-miyu, ågang ham, 234-7272 para. Ågang ham guennao na numiru, guaha kuestion-mu put este na nina'lågu-ta på'go na puengi. Next week, siempre in bira ham tåtte, yan ti manmalalålu' hamyo, malago' hamyo mås. Join hami ta'lo. Para ta fanmama'tinas binådu na båhi. Binådu courtesy, gumupu mågi, ginen i mañe'lu-ta giya Luta. Thank you. Ya si Yu'os ma'åse' lokkue' ni iyon-miyu time på'go ni manegga' iyon-måmi show, ya next week magåhet na hopefully man tune in hamyo ya esta adios, esta adios. Ginen i iyon-måmi crew, si Jeff, si Joe, si James, si Ping, si Sus, si Se, si Jojo, yan hami, si Se yan si Ping. Si Yu'os ma'åse' yan adios ginen i Kusinan i Boys. Na'Natibu.